Dovina. Ye chicotón. Tien cuatre garras e dos orellas que sobreixen enta alto dende o suyo tozuelo. Ye un animal viviparo, vertebrau e tetador. Ye un radedor e se gosa decir que le fa muito goyo dormir. Ye chicorrón, no tien garras e se desplaza arrocegando-se por tierra. Tien dos luengos cuernos que sobreixen d'encima d'o suyo tozuelo. Diz que leva casa suya a güembros. D'os animals que i sale, ye d'os mas grans. Tien dos garras, dos alas e pipón. Gosa vivir en ríus u estanyos. Ye oviparo e vertebrau. Ye un invertebrau d'o grupo d'os clamaus inseutos. Tien dos alas e fa prou rudio cuan ye fendo volito, cuan bombolonia. Gosa bi'n haber mas que mas cuan fa buen orache. As presonas no gosan estar amigas con él porque nos fa a tana. Como a suya prima, l'abella, vive en colmenas e las fa debaixo de zaborros u d'a molsa. Ye un animal invertebrau que no somos mica avezaus a veyer en o nuestro territorio. Vive en a mar e, si lo veyes, pue estar que mesmo pienses que no yes debant d'un animal. Puede tener muitas colors diferents e ye polida e vistera. Tien cinco pundas e o suyo nombre ye coderent con a suya forma.